Le tuni i kikup khop tu Lai Siangtho simna i sa sa tong. Mate, Mate alian 11 ano 28 pan na 30 dong sim sa tu hi. Mate alian 11 ano 28 pan na 30. I lot nga Pia zong khat hi. Vanngit pua in a toi te theampo kei kung ah hong pai ta un, tawlngakna kong pe tu hi. Ka hakkol la in kisuan un, kei tung pan hong kisin ta un, banghangziam ci le kei sia cing in, a kiniamkhiak pa ka hi hi. Tua hi kong tui thai na na nga tu hi, banghangziam ci le hakkol kong sot tu sia pua na ba, van kong puak tu sia zang hi, ci hi. Khat kong sim lai tu hi. Thukilakna alian 22 ano 17 na kong sim tu hi. Thukilakna alian 22 ano 17 na. Thaa le a mo tha in hong pai tan hong ci hi. A za te theampo zong in hong pai tan ci tek hen. A dang ko theampo hong pai ta un. Nuntakna tui a dawn nuam peuma in nuntakna tui letsong in sang ta un. I sim Pathian kammal a kua ma pet tu in, Pathian thuthiam na thupha om ta hen. Tuni in a tha la tu sia, tu tha sia March tha, March tha tu ciang in a, chok pi kuai zong i tui zo, tu ciang in a bol pi kumcin, lungdam ko kuai zong hong nai to zo. A ko mate to tha tha i la tu hun, Pathian i maipha i nga kum ci bang ma in a, tuni thu kup tu na, thulu sia bang ziam ci le, Pathian i hong saptuam na. Pathian i saptuam, India sang te na, saptuam. A ci sia, ei pawl, i mi te, tu mi te ci na hi. In a saptuam, in a Pathian in a saptuam, Pathian in a saptuam, Lai Siangtho sung en leang, Pathian i saptuam. Tua sia hong ki son to deu deu. Thuciam Lui pan in a ki son to deu deu na. Pathian in a saptuam nei hi ci sia kimu hi. Tua sung a ka son nop na bang ziam ci le, Thuciam Lui, Thuciam Thak masa na en ta leang, ciang in a, thupi khat, ni, tom ci dam na pai to ci, Thuciam Lui sung en leang sia, Pathian in a a saptuam masa bel sia kua ziam ci le, leitang pan a vawt Adam hi. Leitang pan in a la, leivui pan a la, Adam ci sia Pathian in a sam hi na, nang sia Adam ni hi, ci in a sam hi. Nang sia Adam ni hi, tua na ki pan na nuntakna nei, mihing ni hi. A sapna sia ki mu thei. Zawkciang in a Adam atu in a Eve vawtsak leleau na, Adam in a hi sia sia, keima ngu, keima i sa tak. Keima pumpi kancil sa hi, tua ciang in a Pathian in a numei ci in a sam hi. Taciang in a kizom in a en to lai leang, Eden huan sung a Pathian in a Adam le nguai sia misim tek min sam hi na paupui ci sia, nung in a i son sa sia tom ci a zom to hi tong. Taciang in a bang ki mu ziam ci le, Kain in a Pathian in a sam in a, na suapuipa koi sung koi ni ziam, ci in a sam in a paupui in a zom. Taciang Noah hong paupui in a, a sapna sia mu sa hi. Taciang in a Abraham sia Ur pan in a sam hi. Ur pan in a sam in a, bang tu sam ziam? Ur khua pan in a sam in a, bang tu sam ziam ci le, minam lian tu in a sam hi. Ama a sam na, bang tu mi theampo na thupha a nga tu, mi theampo na Pathian hamphatna, maipha nga thei natu in a, Pathian in a Abraham sia sam tuam hi. Saptuam hi, ci sia ki mu thei hi. Taciang in a zom in a en to leang Moses. Moses le Joshua Pathian in a sam in bang bang sam hi ci le sawl khawng taw in a sam hi ci sia. A kizom in a, i ngaisutna sung a na thu, a thu nung nung tu ma. Tep te natu in ka son nuam hi. Taciang Israel a hi thei natu in a Jacob hong sam in a Israel a hi in a, minam lian a hi na sia. A hamphat. Tua sia Lai Siangtho Thuciam Lui sung a teng a tom no in a son nuam hi. Taciang Thuciam Thak et leleau ciang in a, Pathian a sap te sia nungzui teng hi. Nungzui teng to pai suk in a sam in a, a nungzui te sia min mama taw sam in a, tua ciang bang tu sam ziam ci le, mi man te kong hisak tu hi ci le. Tu in ta tu ning nan Bible study to kong a ki zui kong tu in a sam nung hi. Tua ciang in a, bang son lai ziam ci le, a sam te tu na, bang bang dan in a sam ziam ci le, misim misim amate background tuamtuam pan in a, a sapna tua sia ki mu thei hi. Tua sung a saptuam te thu tua sia, Thuciam Lui ahizong Thuciam Thak sung a tom no ki mu thei. Tua a zom in a bang, hi sung a a sap te sung a, a kician mama a sap tua sia bang bang ni hi te ziam ci le, Lazarus bang na a thi te a sam na thu te. Lazarus bang in a thi. Thi zo in, ni li bang kivui in om zo in, hong hing ta. Lazarus, hong pai khia tan ti in sam. Hong pai khia tan ti in sam ta ti in, a thi sa, a kivui sa, Lazarus sia, a pum in puan a kituamcip sa, Lazarus thi napi in, hong hing kik, ci sia, Timothy. Tua ciang a zom na bang son nawn kik ziam ci le, hi sung ah, Jairus i tanu, kum 12 a pha, thi, ci sia, a thi napi in, Topa Jesus in bangbang in sam ziam ci le, ka tanu awng, hong tho tan ci. Ka tanu awng, hong tho tan. Sia sia tu ni in sapna ci sia sia. Hi Pathian in, a thi sa ngawn, Lazarus a sap kik ta ciang, Topa Jesus in a sap kik ta ciang in, a nungta hi bang ma tu ni in, a thi nginge kha ko hi le, Pathian muna a thi nginge kha ko hi le tu ni in, hong sam na aw sia sia. Tu ni nang le kei kung ah hong theng lai hi ci sia sia, thu patna in kiphawksak tawng. Thu thupi khatna pai tawng. Thu thupi khatna, Pathian in a sap tuam te, bangbang dan sam ziam, ci sia, a masa in en tawng. Hi sia sia, thu thupi khatna, Pathian in a sap te sia, bangbang dan te ziam, ci in et ta ciang in, i sim Lai Thiangtho sung ah, bang son ziam ci le, vanngit pua in a tawl theampo, kei kung ah hong pai tavun, tawlngakna kong pia tu hi ci. Sia sung ah i vekpi in zui ba ngawl te om kik hi. Kei man kong sim ta ciang i vekpi in, a vekpi nong zui tu hi. Vanngit pua in. Vanngit pua in. A tawl te theampo. A tawl te theampo. Kei kung ah hong pai tavun. Kei kung ah hong pai tavun. Tawlngakna kong pia tu hi. Tawlngakna kong pia tu hi. Sia sung ah, Topa Jesus in hong sam sia bang ziam ci le, na ngim mama laitak in, keima kung pai tho tan. Tu laitak in, i tha ngim mama in, i pumpi ngim mama. I om tha le zong, Topa Jesus in hong sam na, tabang in sap tuam na, hong son sia, tu ni in ama kung i zot ni. Ama kung i zot tu sia, Topa Jesus i hong sam na hi ci sia, a masa in kiphawksak tawng. Sia sung ah bang te hi ziam ci le, tabang in a tawl te sung ah, a ngim te sung ah, bangbang ziam ci le, Thupholakna sung ah, a dangko mama te ci le. A dangko mama te ci. Hi sung ah dangko theampo pai tavun. Revelation. A dangko theampo pai tavun. Nuntakna tui a dawn nuam peuma in, nuntakna tui letsong in sang tavun. Hi sung ah dangko theampo ci. A dangko theampo. Bang dawn tu ziam ci le nuntakna tui hong dawn tavun. Hi sung ah en kik leang, Topa Jesus in Lazarus a sam khiat lai in, nuntakna a hi na sia sia ama in son. Keima in thawkikna nuntakna hi, son. Tua ciang in, hi Jairus i tanu, kum 12 a pha a thi sa, sia sia bang son ci. A mu hi. Tua ciang in bang hong sam kik ziam ci le, ka tanu awng, tho tho tan ci. Ka tanu awng, tho tho tan ci ciang hong tho tho. Nuntakna Jesus sia nuntakna a nang le kei tu in nuntakna tui sia sia Topa Jesus hi na. Dangko theampo pai tavun. A ngim a tawl theampo pai tavun. Tha thuak, hencipna thuak theampo, kei kung pai tavun, keima in sua Doai mangpa i hencip theampo, ka kung pai tavun. Na ngimna theampo pai na, na tawl thei. I tawl mama, na tong, si mo pa di na om dong sia tawl thei le. Tawl thei na sia sia. Bang ma tawl thei maw. Te sia, tawl kik, ki doi ta ni na, hi sung ah. Topa Jesus in, bang son ci le. Hi bang ka sap tuam te sia, tabang tu hi sia. Ka sap tuam te na hi sung ah, sap tuam na tu hong sa na, sap tuam na taw hong zawk ta ciang bang tu hong zawk tu, pawlpi tu hong zawk tu. Pawlpi sia ama i sap tuam te a, tua ciang in bangbang dan sap hong sam ziam ci le, bangbang dan tu in hong sap ziam ci le, lametna nei tu hong sap. Amen. Amen. Pawlpi sia lametna nei tu. Pathian pawlpi sia lametna nei tu in hong sap hi. Hamphatna ci sia, mi khat nuntakna lametna a om ngawl pa le sia. Bang ziam ci le nuntakna tu le tu in bang a suicide ci hong om na sia banghang ziam ci le, a nuntakna lametna ma om nawn ngawl ci hang hi. Tasia mai in, tu in keima ki-enlei tawng, ci lei tawng. Ina, khatvei kei training ka, Arizona ah training ka la bang, bang ziam ci le, bang kei la ziam ci le, suicide prevention training kei la ziam. Suicide prevention. Ina, tasia bang son ziam ci le, mihing khat sia suicide ci khawng sia, tu le tu a piang pui bo. A ma ngiang khong piu piu ni. A tam zaw bang sia suicide a. Suicide ci khong sia bangbang ziam ci le, kuama in zong he sa nawn ngawl. Kuama in zong itna pia nawn ngawl. A hang sia bang ziam ci le, ama nuntakna ngaisun ciang ka lametna om nawn ngawl hi ciang, kuama zong piak na ko ka tong ni. Keima le keima ki thi leang heu ka, a ci te hi. A hizong, tabang suicide te sia bangbang dan in, ei in damna te tu ziam. Counseling kung ah ka cien bang ni ziam ci le, counseling i bulpi sia mihing ten ama lametna pia thei tu ngawl, lametna pia thei pa Topa Jesu kung a cien tu. Banghang zato pai ziam ci le, zato pai ciang siavuan te in hong vawt thei ci hi ngawl in, siavuan te tung ah Pathian in a pia vawt theina, pilna theng sia a zang hi. Tasia ciang in siavuan te in amate kung ah i pai tak ciang in tua damna pia sia Pathian. Pathian in tua siavuan te zang a, Pathian a vawtsa na theng sung pan a piang zatui theng te zang in, tua sia tungtawn pan in ei te damna. Tuni in Jesus Christ bang ziam ci le, tabang in, natna nei theampo ci le, tabang nei theampo, a ngim theampo awng, cim ngim theampo awng, a tawl theampo awng, keima kung pai tavun ci, keima in tawldamna ci. Tasia sia Pathian hong piak hamphatna. Pathian hong hamphatna sia bang dan in hong pai hi ci sia kung te, sia sung ah sonte na bang te son ziam ci le, Moses. Moses sap lai in Pathian in hamphatna tu in, bang a, kua te hamphatna tu in Moses sam ziam ci le, Israel mi theampo, Egypt ngam ah ki hencipna, ki ukcipna, bawlsiatna taw ki vawtcip, sila bang omna sung pan a suaktakna tu in, Pathian in kua sam ziam ci le, Moses sam. Moses sam ta ciang in, bangbang in sam ziam ci, sawl hing sung pan in sam, a samna sia kung te. Nung kum 2013 lai, nung ciam te lai, kan kum ta lai in. Pathian in sawl hing sung pan in Moses a sapna. Hi sia a sawl hing, hi sia kuang vazau hi. Kuang vazau hi a, kang tum tham ngawl. I nuntakna hi sia a kuang vazau tu Pathian in dei. Amen. Ahi a tum tham tu dei ngawl. A tum tham tu bel ama dei ngawl. Tasia ciang, a hing kuang tu maw, a hing kuang tu. A hing kuang tu in Pathian in hong dei hi ci sia, i Moses nuntak taw mu thei. Tasia ciang in, David kumpipa nuntak en zong. Pathian, David kumpipa sia kumpi a suak tu in, a sep ma in ama in bang hi ziam ci le, sathau ci. Sathau noi. Tua hamphatna sia. Tuni in nuntakna na theampo piang pai ngawl tha tu hi, hi zong in, tuni Pathian hamphatna sia Jesus Christ na tel mai, Pathian na tel mai in, hong hamphatna sia na kung hong theng in, kei kung om dong, tua hamphatna bang in ci le, i ta in, i mu nuntakna tu in. Tua hamphatna sia Pathian kung pan hong pai, tua tui thai na. Hi sia, pô sai tong. Ciang in, i sung ah bang mu zong thei lai ziam ci le, Topa Jesu ama en leang. Pathian in ama hamphatna pia. En leang, Philippi lai Laisiangtho sung en leang, tua theampo Topa hi in, lei theampo in Topa hi ci hi. A hang sia bang ziam ci le, Pathian in min theampo in tua min lianbel pa pia hi ci hi, min lianbel pia hi ci hi. A hang, Pathian in ama a hamphat man in, maipha pia man in, ei te theampo Pathian mai mu thei. Amen. Pathian mai mu thei hi sia bang ziam ci le, Topa Jesu in ei atu in maipha zong sak. Topa Jesu in ei atu in maipha zong sak, Pathian mai mu, a Pa mai mu hi kom in ei te theampo in tua maipha a hi san hi. Sia sia a thupi khatna sia hi. Thupi nina zom to to. Tua hi le tabang saptuam te nuntak, saptuam te nuntakna, Abraham hi zong, Elijah hi zong, Moses hi zong, Isaiah hi zong, Jeremiah hi zong, Samuel le a nungzui te Paul dong in, Amate nuntak na en hi leang Pathian in sia sia, khat sim, khat sim sam. Tu ni in nang le kei zong hong sam ngawngawn hi. Bang atu in sam, ti mun a, Abraham sia bang, bang atu in sam ziam ci le, minam lian tu in sam. Ziam ta pa, kha mi in, ama tung pan pai mi tiang, ko in thupha sang lo tu hi, maipha nga lo tu hi, ci in, tabang atu in sam. A hi hang Elisha le laleau, i nuntak na sia bang ziam ci le. Elisha le, Elisha i nuntak na tawm ci en leang, bang bang dan in Pathian maipha na, maipha piak na sia ki um zo ziam ci. Tu ni, Elisha in tua Pathian maipha nga na sia sia, a thinsung tawng pan dei, pil dei. Lungulh, pil lungulh. A lungulh ta ciang in, Elijah in Elisha in pai pui hi. A tha bel ciang in, Elijah in Elisha in a pia ta ciang, bangza hamphat na nga ziam ci. Nidang in Elijah nga sang, Elisha in bangza nga ziam ci, a za ni in. Tu ni in Pathian maipha nga tu sia lungulh tu hi a, dei tu hi a, Pathian i nuntak na tu hi, Pathian hong piak te doithai na sia lungulh tu, dei in, thinsung tak pi taw i zot tu hi na sia sia, tu ni in a kipua sa mawng hi. Ta ciang Isaiah i nuntak na taw, Isaiah i sung ah en leang, Pathian in ci hi. A kua pai pia ma tu ziam ci, a kua in son tu ziam. Pathian i a nuntak na tui, nuntak na tui sia Topa Jesus hi na, Pathian hi na. Tu ni doithai na Ama hi na sia sia, i son khiat tu in, a kua in son tu ziam, a kua pai tu ziam, a ci ta ciang, Isaiah in, za, om khi hi, keima pai tu hi. Tu ni in nang le kei sia sia, tua hamphat na sia sia a son khia tu, a pua khia tu, nang le kei sia sia. Isaiah, om khi hi, kei hong sawl tan ci le. Ciang in a zom in en leang Jeremiah nuntak na taw. Jeremiah sia sia Topa Jesus bang in ci le, tabang te sia sia, Jeremiah sia, na nu ngil sung na om ma ngawn nang kong he hi. Na nu ngil sung ah mi bang in na pian ma nang kong teal zo hi. Nang kong teal zo hi. Hamphat tu in kong teal zo hi. Hi in ei thu um mi te in bangza hampha i. Pathian ta te in bangza hampha i. Na nu ngil sung pan na pian ma ngawn, na nu ngil sung na om lai tak ngawn in, Ama in hong he, kong teal. Kong he khol zo hi a, nang atu in, kong hi sak nop te tiang po sia, kong he khol zo, kong koi sa khol zo hi. Amen. Amen. Thin kiam heak. Thin ngim in kaih kul ya. Tu ni in van ngim kua ngim i tiang po sia, thin ngim in kaih kul ya. Ama kong i zat tu le mai. Tu ni in Ama in hong teal hi, hong he sa hi. Ta ciang Samuel i nuntak na en leang, Samuel sia sia Pathian in paupui. Tha ve, Samuel bang in Pathian hong paupui in, hong paupui hi, hong sam, paupui hi, i tik ngol hong pau. Thum vei tak sam. Pathian in thum vei sam. Eli, thiampi Eli tung pai. Hong sam ni ziam, sam ngawl khi hi, lum kik in. Sam ni ziam, ci le. Ci le ciang in Eli in tel, hong sam kik le ciang om khi hi ci in. Pathian in hong sam na sia sia, nang kei maw, tu ni tak sam, hong sam lai maw. Sia maw, a sam, Pathian sap tu hi, nang le kei. Hibang in hamphat na nga, nang kei in, tu ni Pathian sap na aw za ba set lai ni. Ciang in a zom ah, nungzui teng nuntak na en leang, nungzui teng in ta na, sun sa a min taw, amate nuntak na, hong pai tan. Come, follow me, hong zui tan. Tu ni in nang kei zong sia hong sam in, a hi zong Paul i nuntak na bang ki dei, Pathian in a sap dan sia tu dong pai. In sam na tu dong pai tu, hong sap tu in, hong zap na. Nidang in khat vei Saul pan Paul sua tu, ka son ngei a. Kum bang zat lai mang khat, 2012 hawk khat in a. Tu sia sia, bang hang a mama ki ziam ci. Saul i nuntak, tawm ci en la. Saul. Thuciam lui Saul a hi le, ama i nuntak na sia sia Pathian in a bang man ziam ci, ama i nuntakna sia, Pathian in dei da in a, nungta ngawl hi ciang, ama le ama nuntakna a kithat, ama le ama kithat nuam tu za dong a hi a, tua ciang, ko so la ni le, Topa Jesu taw kimu ta ciang, Topa Jesu taw maitang kisi in a, a kimu ta ciang, a nungta ciang, tua ciang bang ziam ci, Paul. Nidang in Saul sia, thu um mite vawtsia pa in bang suak ziam ci, Paul, mi neu pa, Pathian i nasem neu pa hong suak a. Ama sia Roman te kiphasak, ama in a Hebrew te kiphasakna ci, Paul sia, Topa Jesu taw kimu ta ciang, Paul bang suak ziam ci le, Jew mite bek zong ngawl, Roman mite bek zong ngawl, bangma hi ngawl a, Greek te le Gentile te, Pathian in zak tu pa. Amen. Amen. I nuntakna sia, Pathian hong sapna sia bangma hi ci sia, son bang le, a kha bek la, bang son ki ziam ci. Pathian in a tabang hong sap tu, nang le kei sia, tabang in a ama maipha pia, tabang in a hong hamphat nang le kei sia, bangbang ci le, inn tai na, dau kum pi pa sathau ci in a, sathau, noai bang hamphatna teng hong pia sia, tu ni in a kipua sa dong. Pathian in a maipha pia hi in a le, min te a kipia zo ngawl, thin nopna, hamphatna ngaisun zo ngawl, tua po sia sia nang tung ah hong tung ngawl sia, sia sia, banghang ziam ci le, Topa Jesu i hia ta sung, nuntakna tui na, i hia ta sung, tua nuntakna tui hong pia pa i na tui ni hong, tua tui ko la in a en ki le, banghang ziam ci le, a ka tui ci sung, vantung i thet ta ciang, tua lui tui luang sia sia luang. Tua nuntakna tui sia, nate i tung ah hong luang tui sia. Tu ni in a, a te thei bo hi. A te thei bo hi. Tua nuntakna tui sia a dawn thei, a te thei bo hi. A tawntung in a, ama tonta ciang, ni sim ni sim in a tua nuntakna tui taw kidim tu, nang le kei sia kidim tawn Tasia in a Pathian in hong hamphat ziam. Pathian in a nang le kei maipha pia ziam, tabang sia tu ni in a, a tha tui nang tui ing. Sia ciang, ta teng ciang, po sia bang ziam ci le, Pathian min thang tu le, Paul ci in a, ama ngam tu na sia tu in a, thang lo thang i sia. Tasia tu in a, Pathian in a hong hamphat sa mo le, nang le kei hong hamphat sa mo le, nang in a ciang kong siang. Jesu kong zuan tu, ama tung in a kong zuan, tua tui in a kong tong, a tawntung in a ama ngam le, a tawntung lametna i thet dong i vek tu in a, a lok tai. Topa tu mai ah, a hi ci in Topa tu pa. Amen. Amen.